Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme ma nsa ge kelum, I Awang Riamme ne namai kepaîkeu hezie sena tingkum 2023, hemamai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam ge mpeumi mina hangkatne penui nâu, nâu na nâu chum ku belam ge nam ze kamtuâ ra hangge, Assam gu Chief Minister ne pie ze kemat ra hang expert committee kelang gaime bau ne nzenai kepaîkeu hezie seruk, tingkum 2023 ntak mai ge, Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma dage pa nsa report ze peiwang gai de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge mpeumi mina hangkatne penui nâu, nâu na nâu chum ku belam ge, nam ze kamtuâ ra hangge Assam gu government ne, tettibe kepeikeu hezie 12 tingkum 2023 mai ge, expert committeeme mina hangmedaime je peupat kai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu government ne expert committee mina hangmedaime je kelang gaime ze pesuitewbe peu Justice Retd. Rumi Kumari Phukan, zaine pakenap ge State Advocate General Devajit Saikia, zai pakechumbe ge Senior Additional Advocate General Nalin Kohli, zaine pamedaibe ge Senior Advocate Nekibur Zaman lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze state ge mpeumi mina hangkatne penui nâu, nâu na nâu chum kube ze nam ze kamtuâ ra hangge wang dai rabe assembly session ge tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine mai wang dai rabe assembly session ge ze nam ze kamtuâ lak zaine du wang kakdaibe mekum tingkum 2024 keriekeu ge assembly session bam kakdaibe ga mpeumi mina hangkatne Assam ge penui nâu, nâu na nâu chum kube ze nam ze kamtuâ ra hangge tewsing gu lei ze kacheu de lei kelo ze. Zaine Manipur gu police ne nzenai kepaîkeu hezie seruk ntak mai ge Manipur state ge heluichî makme ramme ne gimi zaine pechî ramme policeme gu sutat tibe lam ge rangchi chak kai de lei. Manipur policeme ne sa ze Hill District ge runne mak ze Valley ge du policeme gu heluichî makme ne gimi ramme sutat lei ze kacheu de lei. Hill District Ploram ge runne mak ze Valley, Imphal area ge du gimi ramme policeme gu sutat lei ze sa lei. Zaine Manipur policeme ramme ne sa ze gimi sutat tibe ze Valley District ge runne lei ze kacheu ba kera sa lei ze kacheu de lei. Manipur ge hezat kena kage kakleube pabe lam gene gimi zaine pechî ramme sutat tibe ze Hill benai Valley District kena ge sutat lei ze Manipur police ne nzenai ntak mai ge rangchi chak kai de lei. Zaine Manipur policeme ramme ne sa ze hezat kena kage kakleube pabe lam gene ziemmename ramme ne Manipur police sipaîme ramme gu gimi sutat tibe ze Valley District ge gimi changkat ze ringeu ze sena zaine pechî pe pei ze changkereu ze medai ze haina ze kat nîm pat kakdai lei ze kacheu de lei. Zaine Hill District ge gimi haî kat ze himreu ze teset zaine pechî pe pei ze haî kat ze ngkai ze kat nîm pat kakdai lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kage kakleube kakbuakbe pabe ze E B mak ze C R B B zaine R N B B ze bam ziegene government ne spy companies kecham cham kereu Indian Central Armed Forceme, CRPFme, BSFme, ITBPme zaine SSBme je lang gai dai ra hangge kam gai de lei ze kacheu lei. Zai hekak ge anui video viral tat ze ngaube Manipur police sipaîme benai Assam Rifles sipaîme kage sam tube video lam ge ze Manipur policeme ne sa ze Assam Rifles sipaîme ne tribal Kuki hezatme gu hênamkiangna sipaîme je ngabeibe gene lei ze kacheu de lei. Kagene mansapaume ne sa ze Assam Rifles sipaîme ne Kwakta tatbe Garimpui ki Bishnupur District gene tewnam nibe ziegene Manipur policeme penui ra ta kau lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena kage kakleube kakbuakbe pabe lam gene tettibe kepeikeu hezie medai tingkum 2023 mai ge tribal Kuki hezatme mpuimi mina hangchumme je ngkime ne tew kakleube lam gene Manipur State Policeme ne Manipur State Police sipaî mina hang mengeume je penui ta bam gene luto ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige police sipaî ruge du pesuitewbe peu Thoubal District Nongpok Sekmai Police Station gu station in-charge ze du luto ni de lei ze kacheu de lei peta bam gene. Zai Manipur ge kakleube kakbuakbe pabe lam gene chuna ziemmename ramme je nîmchang dibe Manipur State Policeme ne mina haî chumme peirei nîmchang de lei ze kacheu de lei. Zai tettibe ting ge du Manipur State Police Inspector General rank officer gu gari nggi ze hemi ne rutobe lam gene du mina hang himreume je nîm de lei ze state gu official ne sa lei. Zaine Pakistan kedei ge gari tiebe train Karachi gene Abbottabad tatbe Hazara Express ’nzenai kepaîkeu zi seruk ’ntak mai ge pampui luipaî ni ze kakau ze accident tewbe gene chuna ziemmena chai chang diebe mina hanghimreu chang de lei ze kacheu de lei, zai mina hangriak desetme kahezam de lei ze acheu de lei. Zai chige kakleube patbe ze Sahara Railway Station, City of Nawabshah, Southern Sindh Province ge lei ze kacheu de lei. Zai chige aigum ze gari tiebe train ze pampui luipaî ra hangge changbe ze ’ndaigum taktewbe gene mei kacheube chuna ria chî merei lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kage kakleube patbe lam gene Assam Rifles sipaîme pî ’mpui nung ramme pam lu ze hap ze penui je sau gai lu ze tatsi lau ze kacheube social media ge heluichî makme ne chize ’ngkime lei, Assam Rifles sipaîme je penui je sau gai lu ze tatsi lau ze hap ze penui pî pam ze ’ngkime lei kacheube lam ge peling kesang pieme bau fact checkme bau ne pie gai dadege chize ’ngkime hepuime ramme mak ze Kukime lei ze kacheu de lei. Assam Rifles sipaîme ne penui je sau lu ze tat ra hangge kabei dege tribal Kuki hezatme ’mpui hepuime ramme ne penui je sau gai se lau ze penui pî Assam Rifles sipaîme je pam lu ze hap kau lei ze kacheu de lei. Kagene heluichî makme ramme ne social media ge chize ’ngkime hangge chau gai lu ze kaibeibe ziegene ziemmena ge kieme ngau lu ze penui lungsia de lei ze du kacheu de lei. Zaine Manipur ge wang dai rabe kepaîkeu hezi 21 mai dezaine State Assembly session bambe ge tribal Kuki hezatme gu MLAme ramme party affiliationme ramme kezau ma ku lei ze kacheu de lei Manipur State gu Assembly session bambe ge. Zaine Manipur State ge seat 60 bambe ge tribal Kuki Zomi hezatme gu MLAsme mina hangkereume la lei ze kacheu de lei BJP lam gene. Zaine Kuki People Alliance lam gene mina hangna pelane tew ze ruling party BJPme je kangabe tribal Kuki hezatme lam gene MLAsme mina hangkereu ze kename la lei ze kacheu de lei. Acheu lei du Kuki People Alliance KPA gu presidentpeu Tongmang Haokip ne sa ze tribal Kuki hezatme gu MLAsme ramme Manipur Imphal tebeitew wang ra hangge penui hangge i mak ku lei safety ’ngga lei ze kacheu de lei. State Assembly session bam ra hangge chipau ziegene Manipur State ge tribal Kuki hezatme gu MLAsme ramme wang dai rabe State Assembly session kepaîkeu hezi 21 mai dezaine bambe ge wang ra hangge chang la ku lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District Haflong ge private hospital bambe Holy Spirit reheuki lam gene wang dai rabe kepaîkeu hezi sekui summai tingchu ’nchat sekui gene tingchu ’nchat kereu ze kat riak kechangbe ge michu ’ntane checkup tewbe zaine mi hangge ’ntane reheu peibe free medical camp ai Holy Spirit Hospital Haflong reheuki lam gene bam dai gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chagume michu pi ra hangge kenangme zaine reheu lu ra hangge kenangme wang ze Holy Spirit Hospital reheuki ge tingchu ’nchat sekui gene ’nchat kereu ze kat lungge kenang nangbe ramme ze tew le dau dui lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepaîkeu hezi sena tingkum 2023 hemamai hegî kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.